Plastik. Barang apa yang nda ada de pe bagian plastik? Ya, ada mungkin, mar cuma beberapa. Selain dari itu, hampir samua barang atau benda ada de pe bagian yang de pe nama plastik. Mulai dari gelas, piring, HP, televisi, lemari, kondom. Samua ada de pe bagian plastik. Bukang bilang apa, plastik so jadi torang pe bagian kehidupan hari-hari. So ringan deng tahang lama plus murah. Macam-macam plastik ada, mulai dari yang lombo sama deng tas plastik sampe yang keras sama deng cover HP atau laptop. Nah, mo bacarita soal plastik, ini ada beberapa fakta tentang plastik yang mungkin torang belum tahu. Plus, sadiki informasi bagimana torang pe cara mo beking torang pe bumi ini jadi lebe sehat. Sehat. Di seluruh dunia, 1 juta botol plastik dibeli tiap menit. Tiap menit. Sementara itu, ada sekitar 2 juta picis tas plastik yang torang pake tiap menit. Kase kali akang tiap jam, tiap hari, bulan, deng taong. Kong ngoni hitung sandiri berapa banya itu dia. Rata-rata tas plastik yang torang pake waktu babembeng barang belanjaan di supermarket atau di warung kacili, itu paling lama cuma 1 jam. Abis itu buang, kong nyanda pake. Sementara itu, tas plastik perlu 1000 taong for mo taurai. Boleh berapa generasi itu, John? Di laut atau samudra, 75 sampe 80% sampah itu terbuat dari plastik. Pernah lihat to, ada video viral bagimana itu penyu, de pe idong tasangko deng sedotan, atau ikang paus yang pernah mati tadampar kong serta otopsi de pe puru punung deng sampah plastik, atau bagimana kura-kura yang de pe bentuk tampurung jadi aneh karna tagepe dengan botol plastik waktu kacili, atau bagaimana predator laut susah mo bedakan mana ubur-ubur, mana tas plastik. Tiap tahun ada 100.000 sampe 150.000 binatang laut yang mati karna plastik. Sembilan dari 10 binatang laut pasti ada partikel plastik pa de pe dalam puru. Itu berarti 90% populasi binatang laut. Nyanda heran, John, karna ada sekitar 160 juta ton sampah plastik di laut. Itu data tahun lalu punya. Hitung akang jo skarang, mungkin ada sekitar 170 juta ton sampah plastik. Karna tiap tahun ini sampah plastik nae-nae sekitar 10 juta ton. Kiapa kita tau? Ya karna kita cari tau. Torang sadar atau nyanda, secara ndak langsung ini bahaya for torang pe kehidupan sebagai manusia. Kiapa? Karna torang makang ikang, ikang makang plastik. Jadi secara ndak langsung torang makang kenyang. Trus ada yang bilang, "Kalu bagitu bakar jo plastik dang." Ndak semudah itu, Alfonso. Hasil dari pembakaran plastik itu hidrogen deng karbon tacampur deng klorida dari sampah laeng menghasilkan yang de pe nama dioksin. Senyawa yang mirip-mirip dengan erupsi gunung berapi atau kebakaran utang, bukang kebakaran jenggot. Mo bilang nyanda bahaya? Trus ada lei yang babilang, "Kalu bagitu, kubur jo dang, atau tambung di tana." Brur and sis, kita so bilang di muka tadi. Muka mana? Muka tadi, kita so bilang tadi perlu setidaknya 1000 tahun for ini sampah-sampah plastik untuk taurai. Jadi dari waktu torang kubur atau tambung, pe proses mo ancor atau mo taurai nyanda berbekas itu palang pe palang skali. Sama palang deng kita pe subscriber ja tatamba. Nah, selama de pe proses itu, binatang-binatang dengan tana di sekitar itu plastik yang torang ada tambung atau kubur, secara langsung mo kena dia pe dampak, brur and sis. For torang mungkin nda secara langsung de pe dampak, torang mo rasa. Blum. Blum skarang, John. Tapi nanti, generasi abis torang. Mo torang pe anak, torang pe cucu, cicit, deng seterusnya. Dorang yang mo rasa dia pe dampak buruk bagimana ini sampah plastik. Ngoni nimau to, John, torang yang disebut generasi milenial dapa cap besae sebagai generasi perusak bumi? Nah, maka dari itu, cuma mo babilang, kase ilang itu torang pe kebiasaan buang sampah sembarangan. Kalu nyanda perlu-perlu skali, kalu babli di warung atau supermarket, nda usah pake tas plastik. Kan so banya itu tas-tas atau kantong-kantong dari kaeng yang dorang ja jual. Pake jo itu. Cuma 3000 de pe harga, kong bole pake-pake ulang. Di Indo deng Alfa kena charge 200 kalu babli pake tas plastik. Memang susah, John, kalu so jadi kebiasaan kong torang mo rubah. Mar bukang nyanda mungkin to. Plang-plang jo, slow-slow jo, yang penting ada perubahan. Daripada nyanda sama skali. Contoh, kalu di oto. Nda usah buang di luar itu pembungkus makanan yang torang ada makang waktu di dalam oto. So kanyang leh, kong beking susah pa orang laeng. Banya kali kejadian, so buang sambarang, abis itu orang togor, eh, dia bale bamara. Anjing! Gigi pa dia. Taputar ini, John. Lu yang salah, lu yang galak. Ada nasi pa ngana. Kita bilang ini, John, bukan karena kita mo stel-stel jadi malaikat. Kita lei masih proses belajar, kita lei masih ja hilaf ja buang sampah sambarang. Cuma kase-kase inga, sama-sama torang blajar. Inga-inga jo, torang beking ini bukan karna torang mo jadi sok pahlawan, mar karna torang sayang diri, torang sayang keluarga, sayang tamang-tamang, deng torang sayang torang pe bumi. Mulai dari diri sandiri jo, sapa tau yang lain tajangke to? Dari satu dua orang, trus-trus, trus mo tatamba, sama deng kaki-kaki MLM dang bagitu. Oke? Mudah-mudahan ini boleh jadi informasi deng boleh jadi pengetahuan for torang samua. Oke, John? Bye.